Shvngbe kaq svng pà mvrá, pø̀í we pèmè nvmchv̀ng maq, dèni nø shvrabíng koqkv́m Francis í vrūò nø dvkv́m we Laudato Si wa we kaq vgo taqkèní dvtit tvlē mvyǿnge. Shvrabíng koqkv́m Francis í vrūò we Laudato Si, ecological sin wa we rvgaq tø̀m taq tasv̀ng taqlé tubø̀m nø vjú zi we tvrà svng ca nìnø vléshàì we mvràrì wa we kaq vgo taq, bashàrì a lì we shvrà nvng kùrwang gogor vrv̀m taq tìnggvyaqshì we téwa luq we svng sha lúnshìe. Jø̀ngjǿng ni kùrwang vrv̀m nvng bashàrì dvhø̀ vdòng màrv́m màrá tìnggvyaqshì lòngí mònggv̀n taq dvshá dvré vsvngrì kaq téwa nøt cv̀mlv́m vhǿm dvzá ròe. Ni vrv̀m bø̀n we vhǿmshì we tvrà svng paqzí vdè rìí dvtøpmò we taq kùrwang gogor vrv̀m taq tìnggvyaqshì we shvngbe mvdv̀m taq téwa zàlv́m vhǿmò we dang nø dvsha vsvngrì kaq téwa dvshá dvzá rò lùng íe. Vrá nø nøngmaq rvgaq tø̀m taq dvshá dvrérì svng mvkok nø shøllv́m bv̀nlì rì taq shvrv́n vjø̄ íe. Pvwálv́m wani dvsha vsvngrì kaq téwa dvshá dvzá rì lùng nø angmaqí lún vdu we vkoq vkv́ngrì nvng angmaq cúnshì lúnlv́m lvpat rì svng màcunashaq chvngarshaqì rvt íe wae. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq, gvrayí pánmá nò we rvgaq tø̀m taq vngvtshì we yo we shǿng tòwa zømwàng nìnà pv̀n vtì taq vl we pv̀n vrv̀m pǿ pv̀n í dv́ngte svng shvdún shvrv́m lv́ngshá ràìe. Wekvt wa nøngmaq a lì we chø̀m kùrwàng gogor vrv̀m taq móngdàn mònggv̀n taq mòngzvròng lúnlv́m í lónge wa rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m í cv́n lúnlv́m rvt dvkv́me. Shv̀ngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m kaq svng oqà.